Me ba nomogu meni. La. He bisa. Ba he bisa. Mi angiragu. Mi angiragu. Magusa, magusu wa jofo na hume'e. Ahono ita, ya'ita sili hume'e. Ya ojo fun. Ya, ya. Andrö busofu. Tapi sa sebaya, itu sebeda. Börö nama ni gitu-gitu sama. Simane? Na moroi ba dödömö wöi, ba tötö oföna, tötö Lowalangi. Mane ba basi Lowalangi. Basi. Andrö lö niwa'ögu. Ba döi Lowalangi. Ya, tenga. Ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Mini. Mofatike ita ba wehe. Ba tenga gi mori khögu. Hatö börö wa'awai sikola ya. Lö ara, ame tohare mi. Uila ya'ita gi mini gitu. Mo ma gara-gara maju. Mai fui danö aukhu tenga. Lah. Ya uila gina no fakai Sibung. Lalu. Ha? Menewi bani wa merlu. Ah, te moa. Böi bini khögu. Andrö börö jemanö he böi moa helu. Ma eu guhu eu tenga eu. Ya'ia. Wa itu ba khögu emosi menewi. He na mau batu gitu, he na lö mento mana lagi khögu tu. Bau. Hulö jangan dere emosi gu mento. Apa ya iki khögu sekola. Na börö na ibe faomi ndra ba pasinenge menewi. Na faomi ba gandrö. Le emosi ndra'o na. Le ubali'ömi wai. Na bolo gitu. Tenga göi andrö motandro gi wedegu sa khömi ndrö. Na, he na icapur dani ba pasinenge ba gandrö. Ba tenga khö zinenge menewi, jala mane goa gi menewi gohi töma. Irege hatö fangai ami ela, ga furiata menewi bödre tenga, lara tohare mi. Hulö jangan dere emosi. Hau ga kali mane gi khö sagi ga ma gasi ba. Ba tita mane bai ba gitu. Börö mele mele sikola, apa möi möi ba miku. Andrö de khömö. Mane la. Ba na, wa na lö möi ndra'o de ba tenga famati. Mane wi, wa khö gitu. Tenga ya'ugö, tenga ya'ugö. Ba gauri fao satu. Le. Fangörisi mene alu. Andrö börö temani andrö ga. Ba wawadan. Bere ter ter situ. Ba wawadani na ada di gina oya mana behedi ku. Wawadani na. Na mo ada ukaseni tu ba behede. He föna ba lö fakai ita. Fefu mi si fo. Le ren. He mele si fakai ita ba khöna ma edi. Ba mi dro manö sa mi mo fakai ita de ba wawadani ga, tenga umani khö. Wawadani na ha ba oya hidi ma khö. Tenga umani ba ma heli ma mo fufa ne de umani bi aga haga magasi ba. Mo pernah nai na sekolah sefoto bongi jogu. Ya ga aför ba gandre dani. Andrö börö zemana tu. He ku böi nga ba lega motagu de mini. Wedegu andrö. Ba si tadoro khömi. He na, he ba khöra ba pasinenge, ba he khömi, ba mimbologö dömi, ba gamaotagu si mo tadoro fede khömi. Efa gamaisa. Ba di Lowalangi am, ba di Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Farausa tangada andre ba famatötöi Lowalangi ba no so ia ba gotaluada. Jadi, fatua lö ua niŵa'ögu, si no dania mu'efa'ö ba gulidanö andre, ba no mu'efa'ö ba mbanua zorugo. Ba si lö mu'efa'ö göi ba gulidanö ba lö te'efa'ö ba mbanua zorugo. Jadi, fangandrö saohagölö ua Amagusu. Wa, si manö dödöra andre khöda andre ena'ö böi fa'udu ita. Börö tenga ha ya'ugö zi fa'udu khögu dan fefu mi bakha ba zi hadia fa'udu. Tola manö iraono wi dania ba ha börö-börö ha ba. Lö wa'i la. Li andrö si no ofeta. Tenga ha ya'o nipadang mö menewi. Tenga göi ha ya'o zohalöŵö menewi. Jadi, böi padang e, angeragö ua lebih jauh. Ena'ö tola so wa'aboto ba dödö. Möli-mölida ba zi so miföna da'a. Ada saohagölö nai me no aekhu ba rödötö ada. Ba na niha bö'ö, ba lö aetu. He irugi reso, lö aetu. Tenga. Jadi, ba wangandröu fa'atulö, tenga göi möngala ndra'ugö. Ba lö göi möngala wöna ira. Hadia hö? Börö, tawögina'ö Amaujula tanö bö'ö niŵa'ögu khögö menewi. Amaujula, gamobotola, daroma li, mataroma li Lowalangi. Lau. He no si manö da'ö. Lö ujangka khöu, umane. Irugi wa'amategu. Lö i ba dödögu Amagusu. Götö dania wekoligu de ba zi so föna. Awara ibe'e khögu ginötö omasi Lowalangi. Jadi, terserah. Ba zangokhögö ba zangirö'ö ya'ia. Andrö böi haweawea da wö, waraurausa tanga. Jadi, fefu ni'uzunö-zunömö khögu. Abaola dödö, fatahisa, fönu, falelesa. Ba abölö-bölö sekhö ba dödögu menewi. Zi dua ba lö da'a ba li. Lö irai pida niha ba khade ba gereja. Hulö na i'awena na imenakhi. Götö zi tölu wawa da'a me no labe'e kuasa khögu. Misofu. Utörö tomola. Tenga manö fabulu daho. Jadi, ta'ila hoga fakhe fönagu no terbatas ma'ifu, PA khöda andre ba liku-likungan ba rif. Jadi, oi fanolo Lowalangi ya'ita da. Hewan ha afuriata khö menewi. Jadi, no wöi, no ube contoh. Umane, likunga dua ibörögö ia, ina nefa. Ba zi lala. So zi badap. Ubörögö gidaugö ba likunga. Lina hanya adanya jauh börögö ba likunga. Jadi börö-börö da'ö doa. Börö me ahori utörö zi dua. Jadi, ya ibolo'ö dödönia khögu Lowalangi. Ma ufanegu, börö me utörö zi dua wangobakha. Lani wawa ömi andre, mihelele fai manö wangobakha khö me, lama o danya lalö. Lö. La. Fefu göi ligu, olögi si tadoro ligu wehede khö menewi wama'ema lö. Ya'e ira, lö hadöi. Manö ufa'ema liu kasa lö. Jadi lö göi umane khöu, ada heligu menewi. Jadi, ibolo dödögu, ba limö andre. Ufaduhu'ö föna niha andre ba föna Lowalangi. Jadi, na so göi ditetutu ba dödöu fehede, he ba zi lala, he irugi menewi, utötöna khökhi, ya ibolo dödöu, börö ya'odo, ua-ua manö zi duhu. Jadi lö utötörö ngai na ahumöi dehede ndra'o ba nawögu. Ena'ö auri. Dozi ita. Da'ö wa tola ituturu zi duhu. Lau. Fefu niŵa'ömö, ba ube'e saohagölögu, ba si fasala ya'ugö göi khö Lowalangi, ba ya mu'efa'ö khöu. Si manö göi ndra'o. Na so zi fasala ya'o khöu, bologö dödöu khögu. Ba si fasala ya'o göi khö Lowalangi, ba ya i'efa'ö khögu. Fefu nifatunö dada, ba no omasi Lowalangi me no i'ehehaini ita, ba no i'amalagö khönia khöda wa'aboto ba dödö. Jadi, da'a göi sambua ufaduhu'ö da'a. Wa lö tebulö Geheha Lowalangi. Jadi, na Eheha si lö baga, ba hulö lö baga-baga ita. Jadi, ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Jadi, Mau bareng, tak? Mari terus. Lema male-male mafuli zumange fangandrö saohagölö Yehowa Ama Lowalangima ba zorugo. Ba wai baju wa masiku ma ya'aga si no orahu ba nahia andre si dua belah pihak, he Amagusu ba he Amagasi. Eza So'aya menenewi ba no lafalua wehede